Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина, и выпускын со мый медшӧрыс. Кольччӧны кык вежон вылӧ. Проверить работоспособность кровли, качество этой выполненной работы. Кӧчпон-Читын детсад стрӧитӧм видзӧдліс комиссия. Велӧдчанінӧ бур туйті. Мы сегодня приведем в нормативное состояние порядка 60% наших маршрутов. Школьнӧй автобус ветланінъяс дзоньталісны нин нёль муниципалитетын. Победа дзирдъяс. Они умирали, но не сдавались. Воркута йитчис ставроссияса акция дорӧ. Украинаын военнӧй операция дырйи Донбасса олысьясӧс дорйигӧн кувсис миян земляк, старший лейтенант Максим Николаевич Елфимов. Чужліс Кулӧмдін сиктын, помаліс Рязанскӧй военно-десантнӧй училище. Служитіс контракт серти Псковын десантно-штурмовӧй ротаын веськӧдлысьӧс вежысьӧн. Регионса веськӧдлысь Владимир Уйба юкӧ шог пӧгибнитӧмалӧн рӧдвуж да матыссаяскӧд. Волонтёръяс отсалісны Емваса олысьлы мездыны рӧднясӧ Харьков обласьтысь. Балаклея карын ӧні мунӧны тышъяс, эмӧсь мытшӧдъяс би да ваӧн. Сэтысь ассьыс мамсӧ и вайис миян землячка. Отсӧгла шыӧдчис Канму Сӧветын дзоньвидзалун, физкультура да спорт кузя комиссияӧн веськӧдлысь Андрей Климушев дорӧ. Аньӧс аддзисны да вайисны границаӧдз. Сентябрь 4-ӧд лунсянь семья олӧ Комиын. Я уже писал Оксане Юрьевне, говорю: «Слушайте, я радуюсь вместе с вами, что ваша мама дома». Ну и не мог не приехать, не выразить эту радость. Вам здоровья. Спасибо. И, как говорится, с приездом к нам в республику, в мирную жизнь. Можно я вас обниму? Можно. Найӧ пӧгибнитісны страна вӧсна. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь да пасйис, мый герой подвигъяс йылысь память кутам видзны пыр. Ленинград обласьтын тайӧ лунъясӧ уджаліс том йӧзлӧн «Ладога» форум. Медшӧр сёрнитанторйӧн вӧлі чужан му радейтӧм. Казьтывлісны и Чилимдінса Мыскашорысь герой Владимир Носовӧс. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. Памятник восьтан лунӧ Мыскашорын шондіа лун сулаліс. Казьтыштны ассьыныс геройӧс воисны и челядь, и верстьӧяс. Сегодня мы отдаём дань памяти и самого глубокого уважения подвигу, подвигу настоящего российского солдата и офицера. Для многих из здесь присутствующих Володя был товарищем, учеником, земляком, просто парнем, который жил рядом с вами. Уверен, что для кадет всегда Владимир Николаевич Носов будет являться примером настоящего служения Родине, беззаветного служения Родине, мужества и героизма. Я хочу вам пожелать быть всегда честными, добрыми, справедливыми. Родителям: любите своих детей, обнимайте почаще, и неважно, маленький он у вас или с усами, обнимайте и крепче любите их. Геройлӧн гу вылын тырыс дзоридз. Уналӧн синваыс оз дугды киссьыны. Сылы вӧлі сӧмын 33 арӧс. Сиктысь зонмыс муніс 18 арӧсын. Сэки эз тӧд, мый сійӧс виччысьӧ подвиг и геройлӧн ним. Темно уже, зимой запряжёшь. Тӧлын вӧлі водз пемдӧ, но пыр вӧв вылын уджалі. Медводз ме ачым, а сэсся Володя вочасӧн велаліс додь дорӧ, отсасис. Володя вӧлі ичӧт зонкаӧн на, кор батьыс козьналіс сылы вӧлӧс, и сійӧ лои сылы медбур ёртӧн. Но он конь неспокойный, видите, он как непоседливый, он на месте стоять не хотит, он всё постоянно куда-то, чё-то, всё куда-то хочет идти. Быттьӧ гӧгӧрвоис, мый Володякӧд мыйкӧ лоис. Весёлый он всегда был, я как помню. Сійӧ пыр нюмъялысь зон вӧлі. Некор эз шогсьы весиг, мытшӧдъяс кӧ артмылісны. Некор некодкӧд эз зыксьы. Пыр вӧлі дась воны отсӧг вылӧ, кодлы сійӧ вӧлі колӧ. Зон ветліс «Беркут» патриотическӧй клубӧ. Тані унаторйӧ велӧдчис: и военнӧй делӧ, и сьӧкыд здукъясӧ асьсӧ бура кутны. Тайӧ отсаліс школа бӧрын пырны велӧдчыны Рязанскӧй воздушно-десантнӧй команднӧй училищеӧ. Тайӧ медся нималана да тӧдчана велӧдчанін миян странаын. А кыдз помаліс, веськаліс Калининградскӧй обласьтӧ служитны. Морская пехота. Морской пехота да ВДВ — татчӧ воӧны сӧмын крепыд вынйӧра йӧз, кодлӧн эм мужество, чорыд характер, налӧн пыр жӧ тӧдчӧ пытшкӧсса стерженьыс, найӧ дасьӧсь мунны помӧдз. Спецоперация заводитчигӧн Владимир Носов куйліс госпитальын, но кор тӧдмаліс, мый сылӧн ротаыс мунӧ Украинаӧ, пышйис больничаысь. Когда он услышал, что вот там какая-то наша соседняя рота. Кор кыліс, мый орчча ротаыс веськалӧ кытшӧ, пыр жӧ мӧдӧдчис налы отсӧг вылӧ. Пуксис БТР-ӧ и муніс мездыны зонъясӧс. Ас йывсьыс эз думайт, мӧд ногӧн сійӧ эз вермы вӧчны. Мукӧдӧс мезды, а ачыд погибнит. Татшӧм вӧлі миян Володя. Сылӧн ротаыс бырӧдіс вражеский танк, 30 противникӧс, но ассьыс ёртъясӧс мездісны. Но тайӧ бойын Владимир колис ассьыс олӧм. Вот в этом ведь бою, в котором он погиб, ведь он погиб один. Сійӧ ӧтнас тайӧ бойын погибнитіс. Йӧзӧн командуйтіс, зэв грамотнӧя ставсӧ вӧчис, и тышын найӧ вермисны, и ни ӧти морт эз кувсьы ротасьыс. Быд салдат йылысь думайтіс. Сылӧн ротаын 120 морт, и быдӧнлы колӧ вӧлі бергӧдчыны гортас ловйӧн, и йӧзӧс дорйис, и приказ пӧртіс олӧмӧ. Он поступил так, как он должен был поступить. Вот я и говорю, потому что если бы он поступил иначе, он бы не простил себе всё равно. Сам бы. Он бы, не знаю. Он бы не смог просто жить. Он поступил так, как он должен был поступить. Я считаю, если бы он проигнорировал это, то, что там кто-то звал о помощи, говорил, что... Он бы, я не знаю, а точно бы он бы потом себя как бы... А если, не дай бог, бы за правду эта рота бы погибла, в плен бы попали, он бы вообще тогда бы, я не знаю, что бы было с ним. Он сделал всё правильно. Он, конечно, очень переживал за нас и за дочку. Но получилось так, как получилось. Может, ему сейчас и тяжело, что я плачу, но я не могу не плакать. Май 25-ӧд лунӧ повтӧмлун да военнӧй дӧлг олӧмӧ пӧртӧмысь президентлӧн указӧн Владимир Носовлы сетісны геройлысь ним. Сылысь ним ӧні новлӧ противодиверсионный катер, регыд нимтасны и татчӧс кадетскӧй школа. «Ладога» том йӧзлӧн форум вылын, мый мунӧ Ленинградскӧй областьын, тшӧтш казьтылісны геройӧс. И я расскажу только об одном герое, о Владимире Носове, который выходец из деревни в глубине тайги Республики Коми, называется Усть-Цильма. Так получилось, что Усть-Цильма в этом году была столицей Серебряного ожерелья России, и мы приехали на праздник, очень известный, знаменитый, и накануне проходил день, Петров день, это поминание усопших, и мы с главой республики приехали к родителям, чтобы помянуть Володю. Вы знаете, ну вот ощущение, понятно, что горе родителей, оно ни с чем не сравнимо. Но когда мы стали разговаривать, и они стали рассказывать, как он рос, каким он был и так далее, в конце отец сказал: «А по-другому он поступить и не мог». Сійӧ и збыль эз вермы мӧд ногӧн. Сійӧ радейтіс чужан му, тӧдіс, мый сэтшӧм воинскӧй дӧлг. Сійӧ тӧдіс, мый колӧ дорйыны салдатъяслысь олӧм, мый и вӧчис, но сетіс ассьыс олӧм. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. Вуктылын коммунальнӧй овмӧс бара на оз тырвыйӧ уджав. Ломтысян сезон пансис кыдзи регион пасьтала сентябрь витӧд лунӧ. Правительствоӧн медводдза веськӧдлыськӧд совещание дырйи «Аквасервис» котырӧн веськӧдлысь юӧртіс, мый торксьӧмъяс оз лоны, но субӧтаӧ нин патера да овмӧсъясын батареяяс бара на кӧдзалісны. Эз ло и пӧсь ва. Йӧз заводитісны норасьны. Комсомольская, 2. Отопления нет и не было. Змеевик в ванной комнате также ледяной. Неоднократно звонили в управляющую. Толку ноль. Что с отоплением? И из ГВС льётся холодная вода. Сколько можно издеваться над людьми? Бригадаяс уджалісны сутки чӧж, авария лои бырӧдӧма. Выявили два порыва в двух домах. Порывы были устранены в воскресенье. Аддзим кык керкаысь неминуча, бырӧдім шойччан лунъясӧ. Нӧшта туялім став теплокамераяс, задвижкаяс, ӧти вӧлӧма тупкӧса. Мытшӧдъяс венӧм, ӧні быдлаын шоныд. «Аквасервис» котырын уджалысьяс бара на ветлӧны теплотрассатӧ да, кӧні колӧ, лэдзӧны сынӧд. Став службаыс уджалӧны ыджыд ӧдӧн, шоныд лоас быд керкаын. Кык вежон вылӧ кольччӧ графикысь подрядчик, мый кыпӧдӧ выль детсад Сыктывкарса кытш помчитын. «Единӧй Россиялӧн» вӧзйӧм серти сэтчӧ бара на ветліс комиссия. Ютырсаяс казьтыштісны, мый виччысьӧ стрӧитчысьясӧс, оз кӧ аскадӧ сдайтны объект. Висьталас Надежда Бушенева. Минстройӧн веськӧдлысь кыдзи воис стрӧитчанінӧ, пыр жӧ индіс тырмытӧмтор вылӧ. Регыд кӧдзыдъяс воасны, а объектыс ӧнӧдз абу йитӧма шонтан везъяс дорӧ. А нӧшта колӧ донъявны, кыдзи вевтыс кутас зэригӧн ва. Проверить работоспособность кровли. Колӧ видзӧдлыны, кыдзи вӧчӧмаӧсь вевтсӧ. Эм абу розьяс, мед шоныдыс эз пет на пыр. А нӧшта донъявны колӧ, кыдзи шонтан система кутас уджавны. Подрядчик дасьтысьӧ сувтӧдны ӧдзӧсъяс да ӧшиньяс. Содтӧд эжасны стрӧйбасӧ ортсысяньыс. Медым тыр-бура нуӧдны пытшкӧс ремонт, колӧ йитчыны шоныд сетан везъяс дорӧ. Строители, хотя и отстают от графика. Стрӧитчысьяс кольччӧны графикысь, но бура гӧгӧрвоӧны, мый найӧ чорыд дӧзьӧр улын. Медым аскадӧ вӧчны ставсӧ, тыдалӧ, содтасны уджалысьяслысь лыд. Кык сменаӧн мед уджавны. Объектсӧ колӧ сдайтны декабрӧдз, колис куим тӧлысь. Талун медъёна майшӧдлӧ проверяйтысьясӧс стрӧйба гӧгӧрбок. Тані колӧ лӧсьӧдны площадкаяс, тротуаръяс. Татӧг оз примитны уджъяс. Подрядчик эскӧдӧ, ставсӧ быть вӧчасны. Разрешительные истории, они... Тайӧ объект серти ӧтпырйӧ мунӧ некымын проверка: и стрӧитчӧм кузя, и гӧгӧрбок мичмӧдӧм. Детсадлы та бӧрын сетасны лицензия. Ставыс ӧдйӧ вӧчсьӧ, буракӧ, ставыс вӧчӧма. Детсад 270 места вылӧ. Тайӧ районын дзик медводдза. Кыпӧдӧны «Демография» нацпроект подулын. Доныс 300 миллион шайт. Прежде всего, удобство, потому что здесь построено достаточно много. Тайӧ зэв кивыв лоӧ, тані уна керка кыпӧдӧма, йӧзыс уна олӧ. А садйыс ыджыд, выль, сиктса, весиг бассейн эм. Кык вежон мысти ревизоръяс бара воласны объект вылӧ. Стрӧитчысьяс эскӧдӧны, став кӧсйӧмсӧ та кадӧ пӧртасны олӧмӧ. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Школьнӧй автобус ветланінъяс дзоньталісны нин нёль муниципалитетын. Тайӧ Княжпогост, Емдін, Луздор, Сыктыв районъясын. Буретш Визинын уджъяс чигӧртісны велӧдчан во кежлӧ. Сэні тайӧ туйяс дзоньталӧм вылӧ муніс 36 миллион шайт. Подрядчикъяс уджалісны бура. Мы сегодня приведём в нормативное состояние. Ми бурмӧдам матӧ 60 маршрут. Таво медся лёк туйясӧ бӧрйим. На вылӧ норасисны мам-бать да полиция. Таво вӧчам 5 километрысь унджык. А мӧд во мӧвпалам став туй костӧ дӧмлыны. Ставнас таво дзоньталасны 230 квадрата метра, тайӧ 30 километра туй. Комиысь гын сапӧг вермас лоны Францияын национальнӧй кӧмкотӧн. Энергокризис тшӧктӧ олысьясӧс заптысьны шоныд кӧлуйӧн. Сы кості ми, войвывсаяс, кӧдзыдысь ог полӧй, но и быд лун вӧчам ставсӧ, мед вежны суйӧр сайса тӧвар асланым вылӧ. Россияса гын сапӧг кутіс ёна нимавны Францияын. Комилӧн национальнӧй кӧмкот вермас лоны национальнӧйӧн и суйӧр сайын. Социальнӧй туялӧмъяс серти французъяслы ёна мусмисны Выльгортса гын сапӧгъяс. Но санкцияяс вӧсна шоныд кӧмкот вайны сьӧкыд. Водзмӧстчысьяс кужисны аддзыны петан туй пошта пыр и ошкӧны нин Комиысь гын сапӧгъяс. Запросы с Германии, с Франции, даже в Израиль отправляли валенки, запросы были. Ну, больше всего, конечно, пока что Германия. Процентов на 20 спрос увеличился по сравнению с прошлым годом. У нас сейчас склады уже почти пустые, да. И это не только у нас, это на всех фабриках валяльных страны. Санкцияяс вӧсна Комиысь котыръяс тулысын паныдасисны мытшӧдъяскӧд, мый оз вермыны ньӧбны колана оборудование да запчастьяс. Но вочасӧн петісны выль рынокъяс вылӧ да сёрнитчисны выль поставщикъяскӧд. Как только начались проблемы в феврале, Февральын кыптісны татшӧм мытшӧдъяс, и пыр жӧ овмӧсъяс кутісны корсьны выль туйвизьяс. Ковмис аддзыны петан туйяс. Водзын со миян вӧлі еджыд кабала, сэсся виж, а ӧні бара еджыд. Но ӧд сійӧ эм, артмис венны юалӧм химикатъяс вайӧм серти. И быть колӧ кутны колана тшупӧдын вузӧс вылӧ дасьтан продукция. Ни ӧти страна оз уджав сӧмын сы ради, мед видзны вӧчӧмторсӧ сӧмын асланыс муясын. Со и ми водзӧ крепмӧдам сёрнитчӧмъяс матігӧгӧрса странаяскӧд. Выясняется, что только одна товарная позиция подсанкционная дала вот такое снижение. И мы надеемся, что за оставшееся до конца года время у нас есть все шансы это падение отыграть. А учитывая, что по всем остальным позициям мы регистрируем существенный рост товарооборота, где-то кратный рост товарооборота, у нас есть возможность этот 2022 год закончить с показателями гораздо лучшими, чем в 21-м году. Республикаын вӧчӧмторъяслӧн выставка паськӧдчыліс «Достояние Севера» выставка вылын. Комиын уджалысь котыръяс нимӧдісны ас продукция. Тані и сыр, и пӧжасъяс, весиг ас мороженый вӧлі. Чилимдінын сійӧс вӧчӧны. Сӧмын йӧв да сгущённӧй йӧлысь, а пижӧмка чорыд мороженый тӧдса уналы нин. Аддзыны сійӧс позьӧ Ухта, Сыктывкар да районса ярмаркаясысь. Ӧні выль вӧлӧгалы дасьтӧны кышӧд. Стали просто семьёй думать, какой продукт можно вывести за пределы. Кутам семьяӧн мӧвпавны, мый позьӧ вӧчны районын паськӧдӧм могысь. Бӧрйим мороженый, дасьтім рецепт, сэсся кабалаяс, туялім лабораторияын, видзны позьӧ квайт тӧлысь. Республикаса проектъяс кындзи тані и федеральнӧй проектъяс, шуам, «Выбирай своё», мый пансис тавося апрель тӧлысьын. Самая главная задача этого проекта, она поставлена президентом нашей страны. Президент индіс став туйвизьяс серти вӧчны импортозамещение, ми зілям. И тадз лоӧ став страна пасьтала, быд субъектын, быд муниципалитетын. Нӧшта ӧти производство тшӧтш Печораысь. Вӧчӧ ӧнӧдз паныдасьлывтӧмтор, печатнӧй бетон. Котыр уджалӧ 2018-ӧд восянь. Ставыс заводитчис кар лӧсьӧдӧмсянь. А ӧні тайӧ республикаын дзик ӧти татшӧм котыр. Выль технология серти бетон вольсалӧны, вылысяньыс печатайтӧны трафаретъясӧн, мавтӧны лакӧн да колана сорасӧн. Та вӧсна вӧчӧмтор бура куйлас матӧ 20 во гӧгӧр. Та кындзи котыр сӧвмӧ и мукӧд туйвизьясын. По поручению главы Республики Коми я также открыл завод по производству пеллетов и брикетов. Республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти ме заводиті вӧчны пеллетъяс да брикетъяс. Найӧ сотчӧны дырджык да ёнджыка шонтӧны. Талун вайи петкӧдлыны. Шоныд кузя уджалысь компанияяс кӧсйисны нин кырымавны мекӧд сёрнитчӧм, ӧд тайӧ зэв бур вӧчӧмтор. Нинӧм ог содтӧй, сӧмын прессуйтӧм опилки. Санкцияяс ышӧдісны производительяссӧ ӧддзӧдчыны видз-му юкӧн, вӧр овмӧс, химическӧй туйвизьясын, а бизнеслы ёна отсалӧ регионса правительство. Кыдз кыптӧны мытшӧдъяс, пыр жӧ видзӧдлӧны ӧтув, кыдзи венны найӧс, колӧкӧ, петны и федеральнӧй тшупӧдӧ корӧмъясӧн. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. 1784 тонна картупель Комиын чукӧртӧма кольӧм вежонӧ. Тайӧ планысь 51 процентыс. Та кадӧ босьтӧма сӧмын витӧд пайыс. Та йылысь регионса правительстволӧн совещание дырйи висьталіс видз-му овмӧс министр Алексей Буткин. Сійӧ пасйис, мый уджӧ босьтчисны сӧмын куим овмӧс: «Пригороднӧй», «Сыктывдінса» и «Агроресурс». Вочасӧн заводитасны чукӧртны урожай и мукӧдъяс. Заготовка кормов продолжается. Водзӧ чукӧртам кӧрым. Ытшкӧма 90 процентысь унджык. Дасьтӧма мӧс юр вылӧ матӧ 25 центнер. Заводитчис и картупель босьтӧм. Пекничаысь босьтӧма 71 гектар. Тайӧ инъяслӧн 19 процентыс. Гектарысь босьтӧма 250 центнер. Казьтыштам, таво картупель улӧ вӧлі сетӧма 350 гектар, тайӧ куим пӧв унджык кольӧм вося дорысь. Выль пожарнӧй автоцистернаяс воасны куим сиктса кусӧдчан частьясӧ. Спецтехника кутас дежуритны Гӧрд Затонын, Усинскса Мутнӧй Материкын да Сыктывдінса Лӧзымын. Куим ГАЗ да «Урал» артмисны 21 миллион 800 сюрс шайт дон. Мы приступили к реализации адресной инвестиционной программы, то есть за счет средств республики пошаговое приобретение пожарных машин именно в тех населенных пунктах, которые являются ключевыми для нескольких деревень, сел и обеспечивают именно вот пожарную безопасность для жителей. Новый транспорт повысит, безусловно, готовность пожарных оказать, главное, это в минимально короткий срок прибыть к месту чрезвычайной ситуации и приступить к тушению. Ну и также каждая машина, поскольку это уже современный транспорт, оборудована специальным оборудованием не только для тушения пожара, но и для ликвидации дорожно-транспортных происшествий, проведения аварийно-спасательных работ. И эта техника, конечно же, полноприводная и способная проходить и по бездорожью в период осенне-весенней распутицы, ну и также в зимнее время преодолевать там, где заносы снежные и так далее. Инвестпрограмма подулын Кӧрткерӧсса Пӧдтыбокын пӧжарнӧй депо вуджӧдасны выльлаӧ. Ӧнія сулалӧ Эжва берег юын, но быд во ваыс кисьтӧ кырсӧ. Та вӧсна колӧ выль места. Локтан воын кутасны кыпӧдны выль депо. Воркутаса енэж югзьыліс Победа дзирдъясӧн. Полярнӧй кытшсайса кар йитчӧ ставроссияса акция дорӧ мӧд во нин. Таво пырӧдчисны Россияса 58 кар, кодъяс новлӧны «Кар-герой», «Воинскӧй слава» да «Уджын водзмӧстчысь кар» нимъяс. Здесь проходит всероссийская акция «Лучи Победы». Уджын водзмӧстчысь кар весьтын югзисны Победалӧн дзирдъяс. Тшӧтш татшӧм югӧръясӧн мичаммыліс Москва енэж Победалы сиӧм парад дырйи 45-ӧд воын. Тайӧ дзирдъяс лоӧны мир да сӧстӧм енэжлӧн пасъясӧн. Татшӧм акциясӧ страна пасьтала нуӧдлӧны мӧд во нин, овлӧ юнь 24-ӧд лунӧ. Но войвыв каръясын сёрӧнджык югзьӧдӧны енэж, кор тырвыйӧ пемдыны кутас. Это, безусловно, важное. Тайӧ зэв тӧдчанатор. Ми видзам память, история и ышӧдам талунъя войтырӧс фашизмкӧд тыш вылӧ. Мый талун найӧ вӧчӧны Европакӧд ӧтвылысь, серпасалӧны техника вылын крестъяс. 100 сайӧ олысь, и челядь, и верстьӧяс, воисны Победа площадь вылӧ. Казьтыштны найӧс, коді сетіс олӧм мир вӧсна, коді дорис Победа тылын. Они умирали, но не сдавались. Найӧ вӧлі кулӧны, но оз сетчыны. Найӧ вӧчисны подвиг и уджалісны усьмӧн. Миян мог видзны найӧлысь история, вуджӧдны тайӧс водзӧ. Чӧв-лӧнь минутӧн казьтыштісны и найӧс, коді дорйис Донбасс торъя военнӧй операция дырйи. Тайӧ казьтылан луныс лоас выль традицияӧн. Уджын водзмӧстчысь кар весьтын быд во кутасны югзьыны Победалӧн дзирдъяс. А ӧні Комиын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 7 градус шоныд, неуна зэрыштас. Интаын термометръяс петкӧдласны 9 градус нольысь вылынджык, неуна зэрыштас. Усинскын термометръяс вылын 10 градус плюса, неуна зэрыштас. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лоас дзик ӧткодя 11 градус шоныд, быдлаын неуна зэрышталас. Ухтаын термометръяс вылын 11 градус шоныд, неуна зэрас. Косланын да Мылдінын лоас ӧткодя 12 градус шоныд, неуна зэрышталас. Кулӧмдінын термометръяс петкӧдласны 13 градус нольысь вылынджык, неуна зэрас. Абъячойын сынӧдыс шонавлас 15 градусӧдз. Сыктывкарын лоас 14 градус шоныд. Луннас неуна зэрыштас. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.